Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Nga ga ane abu tunglung, abang buru tunglung, anyi barme tunglung, hemiu tunglung. Ngo darabu puta sam nyeseng be rap suge, rinya kya ugu hiri pane ham ngo. Series 1, series 2, series 3 ala anya jabe golpo sa hangtam tar ugu muli mi chingma, nyeseng be doting sam, oge bare sam, oge puta, darabu puta pagu sam chingma pa, oge mo hangla tar nulu ge kuam, oge ane abu nule kam chingma, nyeseng jabe, tegap to ka sam ngulam, hangtam lepe tar nala, halala aile. First ja so ngo jocho se si doging puta bulo ge. Hada aking ain balam. Genesis chapter 1, 2 bala jotan, the beginning, the creation. Hugang sachang dong pebu abu pepane. Ham purat tar, jorat tarin dala ai. Oge atu chobe ogam pucho pane, loin dibe ogam pepane, lom dibe ogam pepane, lopi alo ogam pepane, longo alo, loki alo ogam pepane, lokan alo pebu donu pamorina. Ham ngo dula hangtam tarin dala. Nule, anya al tege dula. Oge chingma bu mala bing, tebing si bing bing itu suge. Itu kahani sam, su golpo sam, su ke doting niting sam tegap to ku tu ngam kam. Nyeseng ngo kamu to ka ai. Huga first jocho si English bing ngo the creation. Sachang do sam pura. Kulu sachang do nge huga do mapa. Kane pete pa. Jim jema pete pa. Jim jemal bing ge dema ai. Ham ke ngun nyeseng jibu abu jibu ling pabu pabu ling bahal bing du. Bible mutebe huga do pane. Ham na jotam tarin la ai. Kulu jim jema perenyi pebu abu ya kane perenyi. Atu cho gyo game. Ke, alo hung tong ling to. Let there be light. Herenyi hung tong ling pa. Pebu abu agam la gyo te pa. Huga do ma pa pebu abu ya jo la seng do sim ja kar ka kar ka kar te pa. Ho pebu abing pa, let there be light, ala mue. Atu cho chi jabe. Mu hung tong pucho pa. Hung tong pucho laila, hung tong hung ling rinyi, ham mue, de la bing pa, din. Alu lo ngam, alu, atu choi pucho na me, the first he created is the light. Hung tong ngam, mue, mucho panela, halala aile. Atu choi pe. Loin di bo, pebu abu e, hung tong ngam mutu kula, sinyo ku jinye lai kula, oge, is ala repair kunyi, pebu abu bing pa, ke. Donya no, doa no, apling to. Sachang su ge, barping to renyi, separate mapa. God separated from water below, water above, then the sky. Ho mue nyido ngam, tolo ge, doa ngam, pepan ke, loin dibu alo na aile. Loin dibu alo mue, donya kam doa ngam, sky am pepan ke la. Ngul ge, darabu puta kapat la. Lom dibu alo, on the third day, God spoke and separated water from the dry land. Mue is alo ge, mue ara bing pa ke, is alo ke gune, petang ling to, renyi mue sachang si pepa. Sachang sa mue bing ping ling pa. Alo ge, alo sa solo alo ge, sa saba alo ge, kediam bing ping ling pa. Separated the water, then earth. Lom dibu alo mue asu kam sachang sam pepa. Tegap toka sachang sam pepa. On the third day, God created the earth, land, sachang sam na aile. Hoge, hamalangam katula, pebu abu, ke ale japak muhaing pupa katula na ai. Hoge, mue, ke elo sachang ga aw so jenya jenya do be apung apung ling to nasang na mengejar ling to. Hoge humal hatu lama awing po mang pa bahang peling pa ai. Lopi dibu alo pebu abu e ke te doa te ap pe ba lo guram donyu pe ba guram la God spoke and made the sun, the moon and the stars. Donyam, poluam, takaram, lopi dibu alo, pepan nala. Huga bunga pebu abu, sachangam idong donyi takar pebu kala bingpa more ai. Ngui bing yum apa si darabu putang ipe pa. Balam ngul teto, tema to, mangjang to, mangjang mato, bare bu puta balam. Ye kamal nyukram be taru bu doj taru kunala. Huga be, lopi do alo Pebu Abu e donyam, takaram, poluam pepan nala ai. English bingam, in the fourth day God created the sun, the moon, and the stars. Hala bing nala. Ham katulo ha Pebu Abara hangam mue katul hingpula he ale japa hal bingpa. Okay. Longo dibu alo. On the fifth day, God spoke. Mue agam gyopa. And made everything that swim in the water and all the birds. Mue alo ga is orang alo ga chobu harbu am ngui am, oga tate kam ta lungchang da ngui orang do debu am jabu te kam mue perimpa, hu ko keng ba mue ke petangam acha amingam mue pepa, lungchang da malanga pepe tukul ke ale pa ke mue am bless mapa, aila chipa nuni ale ale sang tuka halam mue katul hingpoin mangpa panela. Loke dibu alo tegap to ngose longo yo tukul loke dibu alo Pebu Abu e so ge pata ko mo to mue sedin mapa, sedin animals, living gedo, let there be all kinds of land animals, mue patengam setengam hogiangam takiam aistum strengam malang mapamung lani sanga sedin living gedo nal ayo gebu harbu lungchang dadiam ham mue pepa. Ho mue pepe tukul are si mape tukul sam hu matar kon hari ni katar tukula, ho mue aso ni Adam ni yupe mutula kedi go narap la mue sam kagu ya mudu be lan aile mue be, they will have authority over the earth and all the animals, nyam ka mudu be mue nyi aku mudu ripa hala ya nyam apa nalai. So pata ko bung takiam dumu du bel mamala kagu mudu bela, ngul nyi debe tang bebleng pata ko bung drim tang rim acha me hab mang mang dumu du so mamala aile kagu mudu ban ai. Ho mue Adam ni kede yum rap laila mutu kula sala tukula Adam mutu la hingpuan yang mang pala au ale pa kapa. Ho ga mue Adam bingpa, asu ga balung orang e sangne ak do pa nala, malang sangne ai le tuka, hab map de lapa ai ne gu do pa nala, alam dama baka, alam do kubalo no sitarek nala lana, except the tree of knowledge lana, oge alo chingge bingge rege angge bu ai hu sangne akdo pa, alam dama ja baka halam Adam ni bingpe pa. Lungsang kal rege tuka hal bing tola, are ho Pebu Abu ka tukula ma si Adam aking balo kam ap chakang jitare, ho sutumam serengam ajing mula uram. Oge aloge sibia ajing mula uram mangtar tukula ho, ma si ajing aku meduri pa laila mo yumu tukula. So ge Adam ge ahup sogu naling laila, Pebu Abu e ham putu kula. Nyime mutul ham kam sala paku. Sala ham Eve la na ai. Adam ko Eve la nyime aku mapa. The first woman. Ho katulung woman mane nyi loge naling nam woman, nyega aloge hisa part tala bingke dumor ai, one flesh, two become one hana ngul bing nam ugabe nyega nge nyime lagi ang batar do batar kunela hana men aila homo tukula bunyam Eden balongo bunya ape pako kaya taya mudu kuben ai. Dam oke malbek alog ham bingtam ritam dogu malangam muam tamsar tukula bunyam. Soming nyarmin taming tang ming lakul domo pako. Bulung cheng dal mami tukula. Nyime jakam petukul. He ja ale pak nga hang mangna jaka pupaku neke. Ekdom complete I have created the earth. Complete I have created it. Hala bing tukul anyam balung orang soming nyarming lakula, doming lakul deming tang ming lakula hingpuan jabe domo paneke. Hala ke aile he mul perap nama agama la ai. Atu chochi Pebu Abu ugam pepane, atu chochi hungtongam, the light. Gamin dibu si Pebu Abu second day ngo ugam pepane, donya kam, doangam. Hoge lom dibu ugam pepane, sachang sam. Is lo maping lai kul, sachang sam pepane. Ho lungchang dari sachang ho, aloge anya sa dibu changbu dobu ge domore. Dibu bula sang mugi mudu be mue ham blessing jipane ke. Hoge ma lopi dibu ugam pepane, lopi dibu donyam poluam takram pepane ke. Longo dibu ugam pepane mue, alo gebu alo ga ngui tate pa i senyu dobu te kam aile. Bur lungchang dadiam mue pepa. Loke dibu Pebu Abu e mue alo kam peta kubung ach ame ugu malang putu kula. Hoga he katu are si chimala nyala nya kam pepanala. Adam ni hoga Eve ni pucho pa. Putu kula balong deming taming soming nyarming la domo pak nala, he the story of creation la aile. Second series alongo richie ngangda so wong be hapane. Ha mangtar nela. Oge sam anya ja tega abdu so ge. Ogo he pepane nulku am gang si tam tuka, anya chingmu tuka. Halango bingger nela, paya lingcho.